Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si ikelengi Tuhan. Salom. I bas paksa enda, kami i bas Unit Pengembangan Ibadah dan Musik Gereja, Unit PIMG, reh ku tengah-tengahta lako ras-ras kita erbahan persikapen, emkapken persikapen kebaktin, si biasa pe ikataken sermon kebaktin Minggu. Jadi ras-ras kita erlajar, ersikap kerna kai-kai saja si perlu silakoken, terlebih kai-kai saja tema-tema teologis, pesan teologis, bage pe simbol-simbol ras warna liturgi, seh maka enda kari enggo jadi sada pengidahta, alu bage pelaksanaan kebaktin Minggunta pe banci reh sikapna, reh teridahna i je pe kemulian Tuhan, sue ras si enggo isikapken gerejanta arah liturgi gerejanta, liturgi model telu. Kekelengen Tuhan, engkai maka perlu siban sermon kebaktin Minggu enda? Erkiteken sue ras si lit i bas pengelayasi pe, sebab arah kita sermon enda banci kita ncakapken tema Minggu erpalasken kalender gerejawi, gelah tenah ntah pe pesan tema-tema e teridah i bas diri kerina kita pelayan. Teridah i bas diri kita kerina pelayan emkapken, ya, subuk kita si ngoge momo, pemusik, song leader, si ngalo-ngalo, ras si debanna kita kerina si ertugas i bas minggu enda, banci teridah e iterjemahken tema ntah pe pesan teologis e arah dirinta. Enda me tujun utama. Alu bage, bagi ninta ndai ibadahta e pe tuhu-tuhu banci ncidahken kemulian gelar Dibata. La meros, tapi metunggung dingen Dibata pe i je tuhu-tuhu malem atena i bas ibadah si lakoken kita. Alu bage kekelengen Tuhan, i bas minggu enda, kita enggo ibabai gerejanta i bas minggu-minggu biasa. Ya, minggu-minggu biasa ntah pe minggu ordinary time. Jadi, kenca nusur Kesah Si Badia, em disebut dengan minggu-minggu biasa seh kari ope masa Advent. Jadi, kita enda genduari i bas bulan Agustus, bengket i bas minggu-minggu biasa. Janah adi secara liturgi pe, enda kita enggo bengket i bas minggu pesiwahken kenca Trinitatis. Janah i bas tahun 2026, Minggu tanggal 2 Agustus, minggu pesiwahken kenca Trinitatis, iangkatken gerejanta minggunta emkapken Minggu KAKR. Minggu KAKR. Jadi, sibengketi lebe kerna Minggu KAKR enda, si pertama lebe tema dan pesan teologis liturgi Minggu KAKR, enda lebe si ras-ras kita mpelajarisa. Jadi, kekelengen Tuhan, tema Minggu KAKR ertina emkapken uga kita selaku gereja, fokusta emkapken anak KAKR e. Uga kita menghayati dunia anak-anak. Uga kita merespon anak-anak e. Uga kita pengenen maka Tuhan Jesus sendiri pe tuhu-tuhu Ia merespon anak-anak. Gia paksa si e situhuna anak-anak labo iperitungken tah pe kurang diperitungken secara sosial. Tapi Jesus sendiri i bas Markus 10 ayat 14 nina begenda, sanga idah Jesus anak-anak e, merawa Ia man ajar-ajarNa nina, "Pelepas anak-anak e reh ndahi Aku, ola ambati ia, sabap kalak si bage nge kap empuna Kinirajan Dibata." Jadi sidah maka Jesus sendiri pe sangat respon. Ya, Ia jine pe mbuka dirina nandangi anak-anak. Alu bage kekelengen Tuhan, kita pe selaku gereja, oratna kal nge kita membuka diri man anak-anakta, alu bage fokusta i bas minggu enda, emkapken tuhu-tuhu kita, ya, melihat anak-anak e sebagai sesuatu yang sangat penting. Ula sijadiken ia sebagai sebuah objek, tapi jadiken ia sebagai sebuah subjek. Enda me palas tema gerejanta, alu bage maka siangkatken tuhu-tuhu uga keleng ateta nandangi anak-anak KAKR-ta. Enda lebe kerna tema. E maka kerna pesan teologisna, kai pesan teologis i bas Minggu KAKR enda, lit jenda ban kami telu. Si pertama lebe, anak-anak e me kap salah sada dalanta ngidah keleng ate Dibata. Enda kepe. Jadi, salah sada dalanta ngidah keleng ate Dibata arah kehadiren anak-anak e. Anak-anak enda me salah sada pasu-pasu Dibata si pesehna man manusia. Tentu mbue nge situhuna bentuk pasu-pasu Dibata si deban, tapi salah satu adalah dari kehadiran anak-anakta. Alu bage arah ngidah anak-anak e, sidah keleng ate Dibata. Enda me pesan teologis arah Minggu KAKR si pertama. Si peduaken, anak-anak e me dalanta ncidahken tanggung jawab selaku orang tua. Kehadiren anak-anakta enda mpeturah tanggung jawab si mbelin man Dibata. Sebab anak-anak enda si mpuna e me kap Dibata. Kita hanya dipercayakan engkelengisa. E maka adi la tandai anak-anakta e Dibata, ndauh ia nilah i bas Dibata nari, kita nge si lepak, kekelengen Tuhan. Sebab orang tua, kita emkapken perwakilen Dibata nandangi anak-anakta. Jadi bas pesan teologi si peduaken enda kepeken berbicara soal tanggung jawab. Jadi kehadiren anak-anak emkapken i je ka me turah tanggung jawabta man Dibata. Adi la sibabai anak-anakta e nandai Tuhan, adi la sibabai ia, sipetandaken Tuhan man bana, tentu i je kita enggo lepas tanggung jawab. Jenari, kekelengen Tuhan, si mpuna anak-anak enda situhuna Dibata. Anak-anak e Tuhan kap empuna. Tuhan empuna, e maka kita hanya mendidik, membesarkan untuk sementara, tetapi dia adalah milik Tuhan. E maka di lit anak-anak gerejanta, lit KAKR-ta, itu adalah tanggung jawabta guna mpebelin-belinsa, tanggung jawabta guna mpetandaken ia ku Dibata. Enda me pesan teologisna si peduaken. Peteluken, arah Minggu KAKR pe, pesan teologisna emkapken anak-anak emkapken generasi gerejanta, e maka tupung sikelengi anak-anak, i je me kita njaga keberlangsungan gereja dari masa ke masa. Nah, jadi kekelengen Tuhan, mulia kal dahinta i bas Minggu KAKR enda, sebab tupung sikelengi anak KAKR e, situhuna kita sedang menjaga keberlangsungan generasi gerejanta. E maka mulia kal nge dahinta i bas Minggu KAKR e, uga kita nungtungken tanggung jawab menjaga, engkelengi anak KAKR-ta enda arah kita ngelakoken kebaktin Minggu KAKR. Enda, kekelengen Tuhan, pesan-pesan teologisna. E maka bengket kita i bas warna stola. Warna stola Minggu KAKR tanggal 2 Agustus 2026 enda emkapken meratah. Jadi, kai kin makna warna meratah enda? Sue pengelayasi pemakaian liturgi model telu, maka warna meratah enda me simbol ketenengen, simbol kesegaren, simbol kinirsadan ras kerina tinepa Dibata, si sekaligus jadi tanda kegeluhen. Warna meratah pe terkait ras musim semi si jadi simbol pengarapen. Jadi lit je kepeken simbol pengarapen arah stola si pake kita warna meratah, itu simbol pengarapen, simbol kehidupan. Warna enda ipake bas minggu-minggu ordinary time, tapi minggu-minggu biasa, si mbabai kalak Kristen nandai kegeluhen si tep-tep wari, keseharian kita. I je kap e ordinary time e, minggu-minggu biasa berarti ritme kehidupan. Ya, perjalanan kegeluhen, i bas perdalinen kegeluhen e, sigejapken je keleng ate Tuhan. Janah keleng ate Tuhan e pe siterjemahken alu engkelengi temanta manusia, lingkungen, ras kerina tinepa Dibata i bas pengarapen nandangi keleng ate Dibata. Jadi enggo sendalanen ras Minggu KAKR ndai. Uga kita pe, selaku anak-anak Tuhan, sikelengi temanta manusia, termasuk generasi gerejanta. Enda me makna warna meratah. Janah warna meratah enda pe ibahan sebagai simbol pertumbuhan ras perkembangan. Ya, tentu jenda pertumbuhan ras perkembangan e dalam arti iman, dalam arti kekelengenta pe man kalak si deban, tinepa ras si deban ndai, e pe bertumbuh dan berkembang keleng ateta. Enda me kerna warna meratah si ipake kita i bas jubah, i bas minggu-minggu ordinary time khususna. Peteluken, kenca kita enggo mbahas warna stola, emkapken logo liturgi dan penempatannya, ya. Jadi memang, kekelengen Tuhan, i bas minggu-minggu tertentu enggo menda ibahan logo, ya, logo. Jadi banci jadi bas gerejanta lenga bo kerina kal kita make logo, tapi, ya, asa bancina sipake memang logo enda gelah kai, gelah bagi ninta ndai, gelah teridah min arah kita selaku pelayan bage pe ruang ibadahta, pesan-pesan teologis, pesan-pesan tah pe tema-tema tertentu arah minggu gerejanta. Jadi khusus Minggu KAKR enda, kekelengen Tuhan, ya, lit jenda logo, ya, bagi sidah kita pe i bas paksa enda, sue gambar si lit i bas kita enda, enda me logo minggu kenca Trinitatis, emkapken Minggu KAKR, Minggu Permata, Minggu Moria, Mamre, Saitun, Minggu keluarga, penjemaaten PAK, YKPD, PPOS, minggu inventaris, enda minggu-minggu enda simbolna bagi gambar si idah kita paksa enda. Jadi, kai enda makna logo enda? Ya, tentu kekelengen Tuhan, sue ras bagi ninta ndai i bas Minggu KKR e me warna meratah pe, sue ras stolana, enda tanda-tanda kehidupan, ya, gambar batang si ia bertumbuh, berkembang. Sendalanen ras pesan teologis pe i bas warna stolanta ndai. E maka kenca sipelajari logo, si pempatken i bas paksa enda catatan tambahen. Catatan tambahen, jadi i bas Minggu KKR, tentu mehuli kal adi silibatken anak-anak KKR-ta enda i bas kebaktinta. Aminna pe lit kang kari kebaktinna, kebaktin KKR, ya, tapi arih kari ras BPMR, i bas sermon, ntah pe i bas sidang runggun, maka i bas anak-anakta enda kari, Minggu tanggal 2 Agustus enda, aminna pe lit kebaktinna, mehuli kal adi silibatken ia i bas kebaktin Minggunta. Kai e bentuk keterlibatenna? Piga-piga jenda man kami, misalna, si pertama, piga-piga anak KKR, ntah pe guru KKR, ntah pe pengurus KKR, ikut ngalo-ngalo i bas pintun gereja. Mungkin ikut ka ia pe mbagiken stensil momo, isalamina perpulungen alu mengucapken, "Selamat Minggu KKR." Nah, selamat Minggu KKR, alu bage perpulungenta ntah pe kita pe si reh, kita disambut dengan kehadiran anak KKR. Kita pe langsung merasaken, "Ih, oh, enda Minggu KKR ya," bage. Anak KKR e teridah i je sebagai simbol, "Oh, ini minggunya," bage. E lebe si pertama. Jadi keterlibatanna i bas ngalo-ngalo ras mbagiken stensil umpamana, e lebe si pertama. Peduaken nehken den pujin, ntah pe puisi, ntah pe solo, vokal grup, kor, ras si debanna, i bas kebaktin Minggu, ntah tari-tarian pe banci kang ipersembahkenna, nehken pujian gelah kita pe reh teridahna man banta, "Oh, enda anak-anak KKR-ku ndai, enda generasi gerejangku ndai." Ya, erbage-bage potensi kupeken lit i bas ia. Jadi, kita pe meriah siakap ngidah anak KKR enda, gedang umurta, ya, gedang pusuhta, gedang meriah siakap sebab siidah anak KKR-ta. Peteluken, untuk anak si enggo remaja, ya, banci kang ia ikut jadi song leader ntah pe pemusik, ikut ia rende sebagai bentuk enda Minggu KKR. Siidah ka pe ia muat bagin, bagi ninta ndai malem teta, sebab ia pe ikut muat bagin i bas Minggu tanggal 2 Agustus enda khususna. Peempatken, banci ka ia jadi operator man anak si enggo remaja, si enggo paham, si enggo ibimbing tentu banci ka pe ia muat bagin, enda pe ncidahken bahwa minggu e idukung ntah pe anak-anakta muat bagin alu ia jadi operator IT i bas minggu e, si enggo pake IT. Adi lenga pe pake IT, lenga pe pake infokus, labo dalih, keterlibatenna banci siban bagi si arah lebe ndai. Ngalo-ngalo, nehken den pujin ras ikut jadi rende. Bage pe hal-hal si debanna, empat enda ndai enggo, hal-hal si debanna pe banci siarihken i bas sermonta, i bas persiapenta, janah enda kerinana tentu siarihken ras BPMR sebagai penanggung jawab ibadah. Sebagai penanggung jawab ibadah, erpalasken tata gerejanta, emkapken majelis runggun BPMR, e maka siarihken ras BPMR-ta sebagai perwakilen majelis, gelah banci pe kita ngelakoken enda alu mehuli. Ya, kekelengen Tuhan, enda me si banci isehken man banta, janah man banta pe liturgis, bage pe si muat bagin kerina, siogelah liturginta enda sope kita ngelakoken dahinta, sebab arah kita ngoge liturgi enda, sihayati, sigejapken, janah alu bage bas wari Minggu e enggo teridah i bas dirinta kai tema-tema pesan teologis, kai je si jadi jiwa utama liturginta e teridah i bas kita ngoge momo, bage pe i bas kita pemusik, pelayan, ras si debanna ninta ndai, pengkhotbah, liturgis, e kerinana banci siterjemahken Minggu KKR e i bas kebaktinta. Enda me si banci peseh kami, Dibata si masu-masu kita, selamat melayani i bas wari Minggu 2 Agustus, terpuji gelar Tuhan. Amin.